ဒီမှာ တက္ကသိုလ်တက်ရတာဟာ မိသားစုကြီးတစ်ခုလို နေရတာဖြစ်တဲ့အတွက် ပဉ္ဇင်ꩻသီး တက္ကသိုလ်ႏယိုနဝ်ꩻ ထွာ လိုꩻမျိုꩻတွုင်ꩻ ထင်ႏအလဒျာႏနဝ်ꩻသနေ။ ယိုခါနဝ်ꩻ ကနာႏအာတဲ့ အနယ်ႏပညာႏနဝ်ꩻတဲ့ တက်လွဉ် တနီꩻတစိတစိသနေ။ အဖြားမုဲင်ꩻ အပါမုဲင်ꩻ တရွိုးတဝ်းသနေ၊ မိဉ်ႏသꩻဝင်ႏစာꩻ တက်လွဉ်ရှောင်ꩻနွောင်ꩻဒျာႏသနေ။ မွေးသီးမင်္ဂလာႏ ကလွုံꩻနော်။ ပဉ္ဇင်ꩻတဲ့ ဗွေႏမိဉ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဗွေႏခေမာစာရသနေနော်။ ယိုခါနဝ်ꩻတဲ့ ပဉ္ဇင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ တက္ကသိုလ်ႏယိုနဝ်ꩻ ပဉ္ဇင်ꩻထွူလွေꩻအံႏအီတဲ့ အီႏမာꩻသွုပ်ယံလိတ်တဖဲ့ꩻ၊ တဖဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ အကူငီႏကို တက္ကသိုလ်ႏထာꩻမာꩻသနေနော်။ ယိုခါနဝ်ꩻတဲ့ ပဉ္ဇင်ꩻနဝ်ꩻ အကူငီႏကို စာကြည့်တိုက်ကိုသနေနော်၊ ကလွုံꩻသီး အထီ အခန်ꩻနဝ်ꩻနော်။ ယိုခါနဝ်ꩻ ပဉ္ဇင်ꩻ အကူငီႏကို ပိဋကတ်ခန်ꩻတွမ်ႏ ရက်ဖရန့်ခန်ꩻသနေနော်။ နဝ်ꩻ ပဉ္ဇင်ꩻယိုခါ အဝ်ႏမာꩻဒါႏ ထာꩻမာꩻနဝ်ꩻသနေ၊ မွေးသွူနော်။ ထွာ နွို့ခွင်ꩻနဝ်ꩻခရာႏ နွို့ခွင်ꩻကျေလွှာနဝ်ꩻ အီႏထူႏဗာႏနုဲင်းမုဲင်ꩻခရာႏ ကဖေႏနဝ်ꩻသနေနော်။ ထွာ ပဉ္ဇင်ꩻသီး ဖြဝ်ꩻခမ်းဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်ႏယိုနဝ်ꩻ အဟဲ့ꩻခေႏ အတန်ꩻမုဲင်ꩻနဝ်ꩻသနေနော်။ ပဉ္ဇင်ꩻ အီႏဒေါ့ꩻရီနဝ်ꩻသနေနော်။ တက္ကသိုလ်ႏယိုတဲ့ ပဉ္ဇင်ꩻသီး တက္ကသိုလ်ႏ ကဟဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏနေ ပရိုဂရမ်နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏသွံမျိုꩻသနေနော်။ အမုဲင်ꩻတာႏနဝ်ꩻတဲ့ Pali and Buddhist Study နဝ်ꩻသနေ၊ ပါဠိတွမ်ႏ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ သွဉ်ထူႏမုꩻနဝ်ꩻ ပရိုဂရမ်တဗာႏနဝ်ꩻသနေ။ ထဲင်းတဗာႏနဝ်ꩻ Library Information and Management နဝ်ꩻသနေ။ ထွာ လိတ်ထွားဟော်ႏတဗာႏနဝ်ꩻ အီႏတဲးထောင်ႏနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ အီႏထိန်ꩻသိမ်ꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ ထွာ စာကြည့်တိုက်ချင်ႏရာႏနဝ်ꩻ အီႏမာꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ၊ စာကြည့်တိုက်ပညာႏနဝ်ꩻလဲ့ တဗာႏနဝ်ꩻသနေနော်။ ထဲင်းတဗာႏ ပရိုဂရမ်တဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ လိတ်စခါသနေ၊ ဝွေꩻသီးဟဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻလိတ်လူင်သနေ၊ ဖြဝ်ꩻလိတ်စခါသနေ။ အဓိကနဝ်ꩻ ထွာ ဖြဝ်ꩻလိတ်နဝ်ꩻသနေနော်။ ဖြဝ်ꩻလိတ်စခါနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီး ဟဲ့ꩻနေ BA MA သနေနော်။ ထွာ ပရိုဂရမ်နဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻ သွံမျိုꩻနဝ်ꩻသနေနော်။ သွံမျိုꩻအကိုနဝ်ꩻ ကဟဲ့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ Pali and Buddhist Study နဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻ MA ဟဲ့ꩻဒျာႏ၊ ဘွဲ့လွန်ဒီပလိုမာ ဟဲ့ꩻဒျာႏ၊ ထာꩻမုဲင်ꩻ BA တန်ꩻလဲ့ ဟဲ့ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသနေနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ Pali and Buddhist Study၊ ထာꩻမုဲင်ꩻ Library and Information Management နဝ်ꩻတဲ့ ထွာ ဘွဲ့လွန်ဒီပလိုမာ တမျိုꩻလွုမ်ꩻသနေနော်။ ထာꩻမုဲင်ꩻ လိတ်လူင်နဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးဟဲ့ꩻ BA တွမ်ႏ MA သနေနော်။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပဉ္ဇင်ꩻကအီႏဒေါ့ꩻလယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ Pali and Buddhist Study နဝ်ꩻသနေ၊ ပါဠိတွမ်ႏ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ သွဉ်ထူႏမုꩻနဝ်ꩻသနေ။ မိဉ်ႏမဲဉ်ထင်ႏဒါႏ ပါဠိတွမ်ႏ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ သွဉ်ထူႏမုꩻ အတန်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ပဉ္ဇင်ꩻကဒေါ့ꩻနဟဲ့ꩻနဝ်ꩻသနေနော်၊ MA အဝ်ႏဒျာႏ၊ ဘွဲ့လွန်ဒီပလိုမာ အဝ်ႏဒျာႏ၊ BA အဝ်ႏဒျာႏနဝ်ꩻသနေနော်။ မိဉ်ႏမဲဉ်ထင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖောင်ကျေလွှာနဝ်ꩻ ထွာ မိဉ်ႏအဝ်ႏဗော့ꩻလဲ့ လွဉ်တက္ကသိုလ်ႏကိုတဲ့ လွဉ်ထူႏ လွဉ်ထေ ပညာႏရေꩻရွုံꩻနဝ်ꩻလဲ့ လသနေနော်။ ပေႏမိဉ်ႏအဝ်ႏညာꩻနဝ်ꩻတဲ့ နွို့တက္ကသိုလ်ႏ ဝက်ဘ်ဆိုက်ကိုနဝ်ꩻသနေ၊ ထွာ နွို့ဂူဂဲကိုတဲ့ ညာသော့ꩻ SSBU EDU နဝ်ꩻသနေ။ ပေႏမိဉ်ႏနွို့လဲ့နဝ်ꩻလဲ့ ထွုမ်ႏသ အက်ဒမီရှင်နဝ်ꩻသနေ။ နဝ်ꩻထွူတဲ့ မဲ့မော့ꩻ ထာꩻမုဲင်ꩻ အတန်ꩻချင်ႏရာႏ ဝွေꩻသီးကဟဲ့ꩻနဝ်ꩻသနေ။ နဝ်ꩻထွူတဲ့ တိက်ညာသော့ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဟဲ့ꩻလသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ဒေါင်းလုဒ်နဝ်ꩻသနေ။ ဝွေꩻသီး ဖောင်ကျေလွှာနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးအဖေႏခါꩻ ဒေါင်းလုဒ်၊ နဝ်ꩻထွူနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ ပဉ္ဇင်ꩻသီး ထူႏထွူတဲ့ မိဉ်ႏမဲဉ်ပသာနေ လဲဉ်လောင်းလဲ့ ထွာ ကွန်ပျူတာကိုနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးမာꩻခါꩻနေ Word ဖောင်နဝ်ꩻသနေ၊ Microsoft Word တဲ့ ထွာ တဲမ်းသော့ꩻနဝ်ꩻကိုတဲ့ ပသာလဲ့ လနဝ်ꩻသနေနော်။ ထာꩻမုဲင်ꩻ မိဉ်ႏမဲဉ်တဲမ်းနေတဲ့ တဲမ်းနေမာꩻအရာႏ ထေနေမာꩻအရာႏလဲ့ ထေပရင့်နဝ်ꩻသနေနော်။ ထေထန်ႏကျေလွှာထွူတဲ့ မိဉ်ႏတဲမ်းသော့ꩻနဝ်ꩻလဲ့ လနဝ်ꩻသနေနော်။ ထွာ နွို့ခွင်ꩻကျေလွှာ ကလနွောင်ꩻဒါႏ အထွိုင်နဝ်ꩻသနေနော်။ နဝ်ꩻ ပဉ္ဇင်ꩻကဒေါ့ꩻနဝ်ꩻသနေနော်၊ ပဉ္ဇင်ꩻကအီႏဒေါ့ꩻလယိုနဝ်ꩻ ထွာ အဓိကတဲ့ Pali and Buddhist Study နဝ်ꩻသနေနော်။ နဝ်ꩻ မိဉ်ႏမဲဉ်ထင်ႏစနဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပေႏရိုꩻ မိဉ်ႏမဲဉ်ထင်ႏ MA နဝ်ꩻတဲ့ ထွာ လိုꩻကျောင်ꩻတယဝ်း လိုꩻလမ်းတယဝ်းနဝ်ꩻသနေနော်။ ထွာ အဓိကနဝ်ꩻ BA ဘွဲ့တဗာႏဗာႏ လခါꩻဗာႏနဝ်ꩻသနေ၊ BA ဘွဲ့လဲ့ လခါꩻဗာႏ၊ ထဲင်းတဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ အင်္ဂလိပ်အထီဆွေꩻနဝ်ꩻသနေ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အဓိကအချက်နဝ်ꩻသနေ။ မိဉ်ႏထွာဒါႏ ဘွဲ့လွန်ဒီပလိုမာနဝ်ꩻတဲ့ ထွာ လိုꩻကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ဓမ္မာစရိယထွူ၊ မိဉ်ႏတမွေးတဝ်းလဲ့ မိဉ်ႏထွာလိုꩻလမ်းဖုံႏလဲ့ ထွာ တက္ကသိုလ်ႏ BA တဗာႏဗာႏနဝ်ꩻသနေ။ မိဉ်ႏထွူစနဝ်ꩻလဲ့ ထွာ အဓိကအချက်နဝ်ꩻသနေ။ နဝ်ꩻ မိဉ်ႏအထီဆွေꩻစနဝ်ꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏနဝ်ꩻ ထွာ နွို့ခွင်ꩻနဝ်ꩻ ဘွဲ့လွန်ဒီပလိုမာတာႏနဝ်ꩻ လနဝ်ꩻသနေ။ နဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွာ BA နဝ်ꩻတဲ့ အဓိကနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွာလိုꩻကျောင်ꩻနဝ်ꩻ အကြီးတန်း အောင်ႏဗာႏနဝ်ꩻသနေ၊ အကြီးတန်း အောင်ႏဗာႏတွမ်ႏ ထာꩻမုဲင်ꩻ မိဉ်ႏထွာလိုꩻလမ်းနဝ်ꩻ တန်ꩻ 12၊ တက္ကသိုလ်ႏနွို့တန်ꩻနဝ်ꩻသနေ၊ တက္ကသိုလ်ႏနွို့တန်ꩻနဝ်ꩻ အောင်ႏဗာႏ။ မိဉ်ႏတမွေးတွမ်ႏ တန်ꩻ 12 မိဉ်ႏတထွူဒါႏတဝ်း GED ကရိုꩻဒါႏ GED မိဉ်ႏထွူလဲ့ ထွာ ထင်ႏအလဒျာႏနဝ်ꩻသနေ။ အဓိကအချက်နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထွာ ဝွေꩻသီးကဟဲ့ꩻနဝ်ꩻသနေ၊ ကကွီဒါႏ အထီဆွေꩻနဝ်ꩻတဲ့ အချက်နဝ်ꩻဖုံႏ ကွဲꩻ။ ထဲင်းတမျိုꩻနဝ်ꩻ အယိုနဝ်ꩻ သဲင်ႏသွဉ်လွေꩻနေ အင်္ဂလိပ်နဝ်ꩻတဲ့ အင်္ဂလိပ်အထီဆွေꩻလဲ့ အဝ်ႏလိုႏနဝ်ꩻသနေ။ အင်္ဂလိပ်အထီဆွေꩻ မိဉ်ႏအဝ်ႏမ တက္ကသိုလ်ႏနွို့ခွင်ꩻယိုနဝ်ꩻ အီႏသေချာနဝ်ꩻသနေ။ နဝ်ꩻမ အဓိကအချက်နဝ်ꩻ နီနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုႏထွူခါꩻဗာႏ တက္ကသိုလ်ႏ ကကွီခါꩻဒါႏ။ ဥပမာ မိဉ်ႏထွာ MA လဲ့ BA ဘွဲ့တဗာႏဗာႏနဝ်ꩻသနေ၊ မိဉ်ႏထွာ ဘွဲ့လွန်ဒီပလိုမာလဲ့ ဓမ္မာစရိယထွူတယဝ်း၊ ထွာ BA မိဉ်ႏထွာလိုꩻလမ်းလဲ့ BA ဘွဲ့ထွူတယဝ်းနဝ်ꩻသနေနော်။ မိဉ်ႏထွာဒါႏ BA နဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏထွာလိုꩻကျောင်ꩻလဲ့ အကြီးတန်းထွူဗာႏ၊ မိဉ်ႏထွာလိုꩻလမ်းလဲ့ တန်ꩻ 12 မိဉ်ႏထွူလဲ့ အင်္ဂလိပ်အထီဆွေꩻလဲ့ ဟဝ်ဗာႏနဝ်ꩻသနေ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ နွို့ခွင်ꩻအတာႏ အဓိကအချက်နဝ်ꩻသနေ။ ကပျိုးလွဉ်ဗာႏ ထွာ တက္ကသိုလ်ႏနွို့ခွင်ꩻခရာႏနဝ်ꩻယိုတဲ့ ပဉ္ဇင်ꩻလဲ့ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ မရေမရာႏသနေ။ နဝ်ꩻမ မူႏခို ခွန်နင်ႏသီး ဗွေႏခွန်နင်ႏသီး ကားကအဝ်ႏ သꩻမိဉ်ႏဝင်ႏစာꩻဒါႏ ထွာ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏချင်ႏရာႏနဝ်ꩻသနေ။ နီတက္ကသိုလ်ႏယိုနဝ်ꩻ ပဉ္ဇင်ꩻသီးကထင်ႏဒါႏ တက္ကသိုလ်ႏနေ ပဉ္ဇင်ꩻအကျိုꩻခွဲနဝ်ꩻတဲ့ လူလဲ့လူႏခြေနဝ်ꩻသနေ။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏလဲ့ full scholarship နဝ်ꩻသနေ၊ တလိုႏဗာႏတဝ်း တလိုႏငါတဝ်းနဝ်ꩻသနေ။ ထွာ တလိုႏတဝ်းအငိုꩻတဲ့ ပညာႏရေꩻ အနယ်ႏယံယံလဲ့ လနွောင်ꩻဒျာႏနဝ်ꩻသနေ။ နဝ်ꩻမ မိဉ်ႏလွေꩻထင်ႏဒါႏ တက္ကသိုလ်ႏ နိုင်ငံခြားဖုံႏနဝ်ꩻ ပဉ္ဇင်ꩻသီးနဝ်ꩻ တနေင်ႏတနေင်ႏတာႏယိုလဲ့ အုံတာႏ ဝတ်အံႏတာႏဖုံႏလဲ့ ယပ်ခုဲင်ႏငါႏနဝ်ꩻသနေ။ နီ ဖြဝ်ꩻခမ်းဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ်ႏယိုတဲ့ ပညာႏရေꩻလဲ့ယံ ကျကျရာႏရာႏလဲ့ အချံပလီဒျာႏ၊ ထွာ လိုႏတနေတဝ်းအငိုꩻနဝ်ꩻသနေ။ နဝ်ꩻမ ဗွေႏခွန်နင်ႏသီး မိဉ်ႏသꩻဝင်ႏစာꩻဒါႏ ထွာ Pali and Buddhist Study ချင်ႏရာႏဖုံႏလဲ့ ထွာ မိဉ်ႏသꩻဝင်ႏစာꩻလဲ့ လွဉ်ထင်ႏဒင်ႏဒါႏ အကျိုꩻနဝ်ꩻသနေ။ မိဉ်ႏမဲဉ်ထင်ႏဒါႏလဲ့ အဝ်ႏလိုႏပြင်ဆင်ဟဝ်ဟဝ်ခါꩻရီꩻ အင်္ဂလိပ်နဝ်ꩻသနေ။ အင်္ဂလိပ်မိဉ်ႏချံပလီလဲ့ အယိုနဝ်ꩻ နွို့ခွင်ꩻအီႏလနဝ်ꩻ သေချာဒျာႏ။ နဝ်ꩻမ ဗွေႏခွန်နင်ႏသီး ကားကအဝ်ႏ ယံကလွဉ်ထင်ႏဆာ တက္ကသိုလ်ႏယို ပဉ္ဇင်ꩻဖီလာဟွုန်ဒျာႏသနေ။ ကေႏဇူꩻတင်ႏငါႏ။